Shvngbe svng pà mvrà shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, yalvbán nø Vkàngpè Yesu v́mpà màv́m v́m màvnatshì yà ngì we rvtø̀ lv̀ngcha lvbán vshø̀m lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Búngvm 17 tut 3 ciq kèní 7 ciq, mòngkà níciq Roma 5 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 5 ciq kèní 8 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 5 ciq kèní 42 ciq vdùng taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq, mòngkà tiqciq Búngvm 17 tut 1 ciq kèní 7 ciq vdùng taq gvray svng í Moshi svng dvká mò we kà taq yadø wàe. Horeb shìgùng mvdv̀m yv́ng kèní lóngtv̀ng svng nàò dvrv̀ngí nàdipmò nø vtì shèyǿ aò wa dvkv́m yà ngà mvshǿr svng tá lúnshìe. Roma 5 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 5 ciq kèní 8 ciq vdùng taq nø nøngmaq mvrà a lì taq sórí Vkàngpè Yesu Kristu nøngmaq dvpvt shíā lùng nø gvray svng í nø nøngmaq svng gadv́ngte shóngwv́mshìe wa lòng svng dvta nò we shóngnøt shvkse gø̀mlā íe wa dvzv́r Poloí shvngøt dvtú we shvdǿm we mòngkà svng tá lú nìe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 5 ciq kèní 42 ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesu nø cúnshì we gønshaq tì í lùng svng shvne. Yaguò tìtung yv́ng Samaritan svmaré tiqmè nvng tasv̀ng tàle vtuq vtip we tvrà taq ang nø kagǿ íe wa lòng svng shálv́m rvt dvtánshì bǿì tvrà yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we vpèmè nvmchvng maq, Yesu nvng Samaritan svmaré mè tasv̀ng tàle vtuq vtip nø dvmv̀n we mvbø̀n mvshǿl yà lòng taq Vkàngpè Yesu nø aqlv́m tìgwit røtnv̄m yv́ng kèní pv́ngshì tvrà svng shá lúnshìe. Samaritan svmaré mè shø̀n we taq nà nø Yuda vsvng èí we mø̀í ma? Kadø í nø Samari mè kèní vtì èrøtnv̄m mè ma? A lòe. Yalòng nø èyv̀ng lú ngò dvgvp mèbv̀m mvshǿr svng shá lún kvt wa jø̀m mòngkà ciqí dvta nò lòng svng téwa cíngrv̀r shá lúnshìe. Yuda vsvngrì nvng Samari vsvngrì nø tasv̀ng tàle vtuq vtip vzø̀m vzvp we màvl. Kadvgvp gø tasv̀ng tàle shvngōke nø wa vl we dvcìrì íe. Yuda vsvngrìí nø Samari vsvngrì kaq dvcì dvgø̀ng mvshèr wa gvzà yv́ng mvtv̀má mò tvrà svng shá lúnshìe. Akvt dø bø̀n bung we taq dvrè tiq lòng lòng svng røtshìlv́m rvt gø gvzà bǿn mvdaq we íe. Vrá nø akvt dø tasv̀ng tàle kà màtv̀ngke mvdv̀m Samari tiqmè nvng vhø̄m nø dvmv̀n we gø bvttut mòàlv́m bikngò tvrà íe. Yadø í we mvbø̀n tvràrì shvngbe svng Vkàngpè Yesuí nø shvlēò nø wá dvtv̄n yà ngà. Ngàí zǿngò we tì lòng aq we kagǿ ínìgø kadvgvp gø mvbv́l lòng. Yohan 4 tut 14 ciq. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq, paqzí vdèrì shø̀n we taq dènila vsvngrì tékà nø téwa vpǿ nø ring lòng kaq svng wa bá lìe. Vsvngrì nø rìn vrá vlún vkv́ng dvrá justice døngman we tvrà nvng shóngnøt tvrà svng bv́l we íe. Angmaq nø shvnglut lún we vlún vkv́ng freedom shø̀mwacè mòngzø̀l lòng vsvng shvdaq tasv̀ng tàle vpǿke lòng svng shóngwv́mshìe. Rvgaq tø̀mò dvgùng rìí nø nøngmaq lvpat taq mvdøng bá lì lòng svng dvbānā lún we màvl. Wervt Saint Augustine shø̀n yà ngì we taq, Vkàngpèá, nøngmaq svng nà móngdàn dvpvt èpv́n èmv́n yv̀ngshà rvt nøngmaq nøt mvcø̀n nø Vkàngpè vdùng taq dvgǿshì lú nì kvt wa nashì lúne wa shø̀n yà ngì. Cúnshì we gønshaq tì nø nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq tìbál lòng svng nøtshø̀m dvbù lúnlv́m dvpvt gvray svng í nø angcè pè Yesu Kristu taqkèní cúnshì we gønshaq vtì svng èzíìe. Yohan 4 tut 14 ciq taq we gønshaq aq tìgwit svng zi pè Vkàngpè nø angò mòngkà nvng angò jéjú gø̀mlarì taq vbáe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvta nò lòng gø íe. Moshií nø Horeb shìgùng mvdv̀m yv́ngkèní lóngtv̀ng svng yaqò nø aqlv́m tìgwit shvyǿ dvzv́r yà ngà. Búngvm 17 tut 6 ciq. Yesu nø døngngv̀ng we lóngtv̀ng í dang Yesu Kristu nø nøngmaq dvpvt døngngv̀ng we lóngtv̀ng íe. Angò mòngkà nvng pvlàcè jejú ìshøt gø̀mlarì svng gvzà vpǿ shvring laq lú ni. V́mpà màv́m v́m màvnatshì rvtø̀ lv̀ngchā taq cv́n dvgøm lúnlv́m mvtúrì gø vbáe. Vjúrøt we v́mpà màv́m v́m màvnatshì we shvla we jejú bv̀nlì dvsházā bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì nø tvnúngshì lòngí nø jø̀ngjǿng ni nøngmaq shvngbe pvlàcè kv́mnøt tvrà taq jejú ìshøtrì svng vtoshì lúnlv́m v̄le. Nøngmaq taq shvrúng we nøt mvcø̀n, vpnúngshì mvyǿ we nøt laqyà, kv́mnøt taqkèní cv́n dvgøm nø tvleshì lòngí nø Vkàngpè Yesuò cúnshì we gønshaq mòngkà tìgwit svng aq lúnlv́m íe. Tì yalòng aq we kagǿ ínìgø vrá bv́l lòngè. Yohan 4 tut 13 ciq. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq, dèniò cúnshì we Gvray Gvsvng mòngkà taqkèní pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì lúnlv́m, Vkàngpè Yesu Kristu ang tiqgúng taqkèní yalòng mvshǿr taqkèní nøngmaq kaq svng dvkv́m nø shvngøt dvtú dø tiq dvchá v́mpà màv́m v́m màvnatshì rvtø̀ taq kv́mnøt ní vjúrøt tvleshì sórí nøt mvcø̀n tiqgúng shvngbe dvcøp vdv́ngshì nø cúnshì laq lú ni. Shvngbeí Gvray Gvsvngò mòngsø̀l lòng shvmán jejú ìshøt vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.